Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, dalni tarikde 14, 7 month, 2026. De dalna bang·a na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan angni formulako kal·na sika, kal·na gita man·gen mo. Dalni isapo anga na·simangna angni formulani gita second-na tariataigen. Jemangan second-ko kal·na sika, kal·na gita man·agen mo. Dalni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna. Mijalode baita kal·ana, mijalode 03 kal·ane. Second-ode 51 kal·a. Ian na·simangna mijalode, anga na·simangna second-ode 0 house on·achim. 3 ending on·achim mo. Ian na·simana first-o kal·suskajok. Jemangan second-niko first-o kal·a uamangde man·engnaba donga. Jemangan second-niko na·sima second-o ra·na sengode man·jawajok mo. Jeba ong·bo dalo anga na·simana angni formulani gita on·atgen, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·agen mo. De, gitalpa manderangni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Dalni isapo, jemangan na·simang house-ko ra·na sika kal·na gita man·gen. Dalni house-ode anga second-na na·simangna angni formulani gita house-ko taribaaha. Dalni house-de, dalni house-de 1-ko man·ane. 1, 6. Ending-ode baitako man·ana? 2, 7. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan kal·na sikachim kal·aibo. Jemangan kal·na kusi ong·ja, na·simani kusi. Da·ode jemangan na·simang house ra·nakode dalni house-de 1 ming 6-ko man·a. Ending-de na·simana 2 ming 7 mo. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode guti ming 12 gapgen. Skangba na·simang 61, 16 dake kal·bo. 72, 27, 62, 26, 71, 17, 12, 21, 67, 76 dake na·simang kal·na gita man·gen mo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·bo. Jemangan house ra·na sika, house ra·bo. Jemangan ending ra·na sika, ending ra·na gita man·aigen. De, dalni isapo anga na·simana angni formulani gita pair number-oni a·bachenge on·atna, jemangan pair number-ko kal·na sikachim kal·na gita man·gen mo. Mikka waenga chingo da·oba. Dalni pair number-de, dalni pair number-ode na·sima ra·nakode. 22, 22, 22, 66, 77, 33, 88. Iako ra·e nibo mo, jemangan ra·na sikachim ra·e nibo. Ripengrang, unique-kode na·simang pair number-kode ia 66-ko ra·e ni. Ia 33-ko ra·e ni, jemangan kal·na sika kal·e nibo. De, dalni pair number-de iarangan, jemangan pair number-ko kal·na sika kal·e nibo. Da·o anga na·simana direct number-ko on·atna mo. Jemangan direct number kal·na sika, direct number-ode anga na·simana 7 house-oniko man·jok. 7 house-oniko select ka·e man·a mo. 74, 71, 71, 75, 70, 73. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unique-kode na·simangna anga ia 73-ko on·atenga. Ia 75-ko on·atenga mo. Jemangan kal·na sika, kal·e nibo. De, da·ode anga na·simangna da·alni bakkode bon·kame hit number-ko on·ate nina. Jemangan hit number kal·na sikachim. Da·alni hit number-ode 24, 28, 29, 20, 20, 26. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unique-kode na·simana anga ia 28-ko on·atenga. Ia 29-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika, kal·e nibo. De, da·alni video-de iarangsan, nisupa sakantikon mitela.